Видза оланныд! Кыдзи пыр тайӧ кадӧ, ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв, а выпускын со мый медшӧрыс. Ӧтилаысь кусӧдӧны, а мӧдлаті ыпнитӧ. Вӧрса пӧжаръяс вӧсна Удора да Княжпогост районъясын вынсьӧдӧма неминучаысь видзчысян режим. Гожйӧдчӧны, ворсӧны да нӧшта на и велӧдчӧны. Ребята у нас очень классные, очень, ну, многие есть активные, инициативные. Республикаса юралысь видзӧдліс, кыдзи регионса лагерьясын шойччӧны челядь. Гижысь, кывбур да шыла тэчысь, журналист. Асьным бӧрйим тайӧ мусӧ, кодӧс шоныдӧн он шу. Кувсис нималана коми поэт Василий Ладыгин. Удора районса Кӧдж грездын восьтісны Украинаын пӧгибнитӧм Алексей Крюковӧс казьтылан пӧв. Сійӧс ӧшӧдісны керка стенмӧ, кӧні олӧны Алексейлӧн бать-мамыс Римма Васильевна да Иван Евгеньевич Крюковъяс. Буретш найӧ восьтісны казьтылан пӧвсӧ. Бӧрас чукӧртчӧмаяс чӧв олӧмӧн казьтыштісны салдатӧс да пуктісны дзоридзьяс. Владимир Уйба чолӧмаліс регионса МВД-ын зільысьясӧс профессиональнӧй гажӧн. Ведомство котыртӧмсянь тырис 101 во. Медводдза чукӧртчӧмаяс пуктісны пӧгибнитӧм погонаясӧс казьтылан памятник дорӧ дзоридзьяс, мый меститчӧ Киров нима паркын. А бӧрас Степан изэрдын котыртісны строевой смотр. Кыдзи пасйис юралысь, став тайӧ вояссӧ погонаяслӧн зільӧмӧн республикаса войтыр вермӧ повтӧг узьны. Вы выбрали для себя ответственную, важную, нужную службу: стоять на страже законности и порядка, защищать права и свободы человека. Вы ежедневно противостоите преступности, обеспечиваете безопасность на улицах городов и сёл. Благодарю вас за верность долгу, самоотдачу, мужество и ответственность. Спасибо за умение сопереживать, за готовность приходить на помощь людям, попавшим в беду. Хочу выразить глубокую признательность ветеранам. Благодаря вам, уважаемые ветераны, созданы основы и фундамент работы органов внутренних дел республики. Бӧрас юралысь пасйис канму наградаясӧн медбур зільысьясӧс. Найӧ вичмисны 14 полицейскӧйлы. А талун тырис 95 во Госпожнадзор котыртӧмсянь. Такӧд йитӧдын Ухтаса челядьлы котыртісны флешмоб. Сійӧс ӧтувтісны профилактика уджкӧд, а тайӧ ӧні зэв тӧдчана. Челядь тӧдмасисны кусӧдчысьяслӧн техникакӧд, а нӧшта казьтыштісны, кытчӧ колӧ звӧнитны, медым локтісны кусӧдчысьяс. Каждый гражданин действительно должен знать. Быд мортлы колӧ тӧдны, мый кусӧдчысьясӧс позьӧ корны 01 номер кузя. Та вӧсна ми челядькӧд сувтім сідз, медым вылісянь лыддьысис тайӧ лыдпасыс. Ухтаса кусӧдчысьяс чайтӧны, мый буретш тадзи ворсігтыр позяс медбура казьтыштны челядьлы биысь видзчысян правилӧяс. Ӧд повзигӧн тайӧ кык лыдпассӧ вунӧдӧны весиг верстьӧяс. Сэк кості Комиын ёна сотчӧ парма. Сідз, вӧрын да Удора, а нӧшта Княжпогост районъясын вынсьӧдӧма неминучаысь видзчысян режим. Ӧткымын вӧр сотчӧминъяс артмис бырӧдны. Медся гырысь пӧжарсӧ Удораын кусӧдісны жӧ. Медым потшны билы туйсӧ, уджӧ босьтчисны республикаса кусӧдчысьяс, мукӧд регионъясысь специалистъяс да федеральнӧй авиалесоохрана. Медалісны 143 доброволечӧс. Кыв сета Татьяна Супряткиналы. И тадзи некымын метрын вӧрса спецназ мездӧ пармасӧ биысь. Но кос поводдя вӧсна уджыс налӧн помасьлытӧм. Ӧтилаысь ставсӧ кусӧдасны, мӧдлаті ыпнитӧ нин. До воды приходится ходить большое расстояние. Васӧ ковмӧ зэв ылысянь кыскавны, ю да шоръясысь пыр ёнджыка ылысьчам. Та вӧсна видзам зэв уна вын, медым вайны сӧмын ва. Киӧн уджалӧм, подӧн уна ветлӧм, сьӧкыд форма, и ставыс тайӧ 30 градуса жар поводдя дырйи. Кызвын пӧжарыс ыпъялӧ зэв ылі инъясын. Став уджсӧ бертӧны кусӧдчысь-десантникъяс, воӧдчыны позьӧ сӧмын сынӧд кузя. Ӧні зільӧ 507 кусӧдчысь. Отсавны воисны Архангельскӧй область, Карелия, Марий Эл да Перым кытшысь специалистъяс. Уджӧ босьтчис и федеральнӧй авиалесоохрана. Противопожарная обстановка в лесах на территории... Вӧрса пӧжаръяс серти Комиын серпасыс вывті омӧль, ставыс вежсьӧ быд час. Ӧні ыпъялӧ матӧ 3000 гектар парма. Медся лёк серпас Удора да Княжпогост районъясын. Пӧжаръяслӧн помкаыс — гымалӧм, кос да жар поводдя. Синоптикъяс висьталӧны, вермас лоны, регионын регыд ыркнитлас. А сідзкӧ, вӧр кутас сотчыны этшаджык, но ӧні сьӧкыд на мыйкӧ стӧча висьтавны. Дождей, которые обложные, которые могли бы... Ёна оз кут зэрны, та вӧсна пӧжаръяс асьныс оз кусны. Да и оз кут зэрны регион пасьтала, та вӧсна сӧмын поводдя вылӧ надеяыс абу. Сынӧдын авиапатруль: вит кокньыд самолёт да кык «Аннушка». Бисӧ позьӧ казявны сӧмын сынӧдсянь, отсалӧны и спутникъяс. Котыртӧма ведомствояс костын ёртасян удж. Бӧръяысьсӧ неминучаысь видзчысян режим вынсьӧдлісны Коми вӧръясын 13-ӧд воын. ЧС вы ввели абсолютно правильно, абсолютно своевременно. Бур, мый ас кадӧ вынсьӧдісны неминучаысь виччысян режим. Тайӧ отсалас чукӧртны унджык вын, медым кусӧдны сотчӧминъяс. Отсӧгыс лоас и федеральнӧй тшупӧдсянь. Ыстыны вертолёт Чилимдін районӧ, а Изьваын видзӧдлыны, кыдзи сиктъяс дорын кодйисны биысь видзан полоса. Неминучаысь виччысян штаб уджалӧ сутки чӧж. Ӧні зэв тӧдчана кывкутӧмӧн видзны вынъяс, а пӧжаръяс кусӧдны медводз сиктъяс дорысь, пасйис регионса юралысь. Владимир Уйба корис муниципалитетъясын веськӧдлысьясӧс лӧсьӧдны доброволечьяслысь дружинаяс да лӧсьӧдны став колана эмбур, медым, ковмас кӧ, кусӧдны вӧрса пӧжаръяс ас вынъясӧн. При этом, повторяю, значит, вы просто обязаны обеспечить безопасность этих людей. Поэтому согласовывать действия в обязательном порядке с центром и со штабом по ликвидации пожаров лесных. И обязательно согласовывать действия, куда вы людей направляете, чтобы знали, где у вас работают люди, чтобы были возможные пути их эвакуации. Вӧр сотчан сезон пансьӧмсянь эрдӧдісны нин 215 пӧжар, мый паськавліс 5000 гектар вылӧ. Республикаса войтырӧс корӧны гежӧдджыка ветлыны вӧрӧ. Коми пасьтала оз позь ӧзтыны бипур да мангалъяс, сотны лӧп-ёг. Чилимдін, Удора, Сосногорск, Изьва районъясын да Усинскын ӧні ыпъялӧ медся уна вӧрса пӧжар. Татьяна Супряткина, Ольга Коняева, Артём Соколов, «Юрган» телеканал. А сэк костӧ жар поводдя вӧсна Комиын вӧйис нин зэв уна морт. Унаӧн ӧні мунӧны гожйӧдчыны ва дорӧ. Но правилаяс торкалӧм вӧсна татшӧм шойччӧм тшӧкыда помасьӧ неминучаӧн. Вежны та серти омӧль серпассӧ зільӧны мездысьяс, кодъяс неважӧн котыртісны Нювчимын учениеяс, медым петкӧдлыны, кыдзи найӧ кужӧны мездыны вӧйысь мортӧс. Та йылысь паськыдджыка водзӧ миян сюжетын. Со ордйысьӧмлӧн медся сьӧкыд тшупӧдысь ӧти. Колӧ мездыны вӧйысь мортӧс, коді куйлӧ нин тылӧн пыдӧсас. Ӧти мездысь уськӧдчӧ варччыны сы дорӧ. Нӧшта кыкӧн сынӧны бӧрсяньыс пыжӧн. Та дырйи колӧ на сунышны пыдӧсас, а джудждаыс матӧ 3 метра, да и манекеныс абу кокньыд. Ордйысьӧмӧ ӧткымын пырӧдчысь ылӧдчытӧг висьталӧны: олӧмын некор на пӧ эз ковмыв мездыны вӧйысь мортӧс, но та вылӧ ӧд и эм ордйысьӧмыд. Та дырйи сорсьӧм либӧ мӧжгӧм вӧсна некод оз пӧгибнит. Утопающего не приходилось спасать? Дерт, збыль вылас кӧ, некор на вӧйысь мортӧс эз ковмыв мездыны, но кужӧмыс эм. Кодлыкӧ отсӧгыс ковмас, вермам мездыны да реанимируйтны, такӧд мытшӧдыс оз ло. А тайӧ ордйысьӧмлӧн нӧшта ӧти сьӧкыд тшупӧд. Могыс кывтны пыжӧн матӧ 200 метра, локны бӧр, а сэсся колана инын гугӧдны аскӧд пыжсӧ. Та бӧрын сувтӧдны сійӧс, кыдзкӧ кавшасьны сэтчӧ да локны берегӧдз. Тані ставсӧ дзугӧ визулыс да ёна пӧльтысь тӧв. Гашкӧ, кодкӧ чайтӧ, мый мездан кытш шыблалӧмӧн нинӧм сьӧкыдыс абу. Но збыль вылас 4,5 килограмм сьӧкта кытшсӧ колӧ ылӧдз да медшӧрыс стӧча чӧвтны, медым вӧйысь морт юрас чорыда кучкӧмысь дзикӧдз эз лэччы пыдӧсас. И бур, кор эм кодлы шыбитны кытшсӧ, ӧд йӧзыс кызвынас гожйӧдчӧны гуся пляжъясын, кӧні мездысьыд матын абу. И таысь тшӧкыда овлӧны неминучаяс. Тані нин уджӧ босьтчӧны водолазъяс. 14-ӧд восянь Владимир Барсов быд гожӧм корсьысьӧ вӧйӧм войтырӧс, висьталӧ: жар гожӧмъясӧ тӧдчымӧн содӧ вӧйысь йӧзлӧн лыдыс, торйӧн нин челядь пӧвстын. Наверное, года два назад было, да. Вот было, ну, стало жаркое лето, и очень много... Юрын кута гожӧм, мый вӧлі во кык сайын, вӧлі зэв жар, и вӧйис вывті уна челядь. Найӧ эз кутчысьны ва дорын шойччӧм правилаясӧ, бать-мамтӧгыс мунісны гожйӧдчыны. Нювчимын мездысьяс чукӧртчисны нин 10-ӧдысь, и могыс тані абу сӧмын медаль-кубокъяс шедӧдӧм, висьталӧны ордйысьӧмсӧ котыртысьяс. Ёна тӧдчанаджык петкӧдлыны кужӧм-сямтӧ. Для нас не самая главная задача состязательность, кто займет там первое. Миянлы абу тӧдчана тӧдмавны, коді босьтас медводдза либӧ бӧръя места. Тӧдчанаджык, мый мездысьяс юксьӧны опытӧн да петкӧдлӧны, мый найӧ кужӧны. И бара став тайӧ кужӧмнас вӧдитчӧны нин асланыс уджын. Сэк кості мездысьяс тӧдчӧдӧны: ва дорын гожйӧдчан правилӧяс абу и уна. Медым сюркнявны найӧс пель сайӧ, уна кад оз жӧ ков. И тадзи артмас нин виччысьны неминучаысь. Койгорт районса Ужга сиктын мунісны медводдза бӧрйысьӧмъяс, мый котыртісны Ужга да Нючпоска сиктъяс ӧтувтӧм бӧрын. Сетны ассьыныс гӧлӧссӧ волісны матӧ 50 прӧчент олысьыс. Сиктъясын олӧ матӧ 700 морт, но збыль вылас пропишитӧма ёна унджык. В выборах принимало участие 11 кандидатов. Бӧрйысьӧмӧ пырӧдчис 11 кандидат да сизим ютыр. Кызвын гӧлӧссӧ босьтіс «Единая Россия» ютыр да кык самовыдвиженец. Бӧрйысьӧмъяс бӧрся сюся видзӧдісны общественникъяс. Найӧс дасьтіс республикаса Общественнӧй палата. 18-ӧд восянь выль оланпас серти регионса Общественнӧй палатаяс вермӧны индыны выборъяс бӧрся видзӧдысьясӧс. Республикаса став лагерыс, тшӧтш и найӧ, мый меститчӧны Сьӧд саридз дорын, вӧчӧны ставсӧ, медым челядь бура шойччисны да ёнмӧдчисны. Медым тӧдмавны, збыльысь-ӧ тадз, республикаса Юралысь ачыс донъяліс челядьлысь ёнмӧдчан шӧринъяс. Та дырйи кежаліс «Чайка» да «Мечта» лагерьясӧ, кӧні шойччӧ матӧ 200 ныв-зон. Налысь уджсӧ видзӧдіс и Елена Кононова. Пожӧмин, сӧстӧм сынӧд да палаткаяс, романтика. Со и збыльмис Ухтаысь Олег Гладышевлӧн кӧсйӧмыс. Дерт, поход серти кӧ, тані ёна бурджык, палаткаяс ыджыдӧсь, сэні сулалӧны кроватьяс да тумбочкаяс. Эм торъя душ, асмогасянін, нуръясянін, кӧні, Олег кывъяс серти, зэв чӧскыда вердӧны. Нӧшта эм спортплощадка да весиг культура керка. Сегодня кружки. Талун кружокъяс лоӧны: лукысь лыйсьӧм, спортивнӧй стартъяс, мастер-класс петкӧдлыны кутасны. Тайӧ сменаыс, кӧні шойччӧ сӧмын 36 тыр арлыдтӧма, экспериментальнӧй. Унджыкыс тані сулалӧны комиссияын учёт вылын, но накӧд сёрнитчыны зэв кокни, шуӧ Эльвира Землянская. Вожатӧйлӧн отсасьысь аслас уджъёртъяскӧд гажӧдӧны ӧттшӧтшъяясӧс. Ребята у нас очень классные, очень... Тані ставныс зэв бурӧсь. Унаӧн водзмӧстчӧны, зільӧны быдлаӧ пырӧдчыны, ми воим ӧти кывйӧ. «Чайкалӧн» программаыс военно-патриотическӧй тематикаа, Средневековье кӧра. Республикаса Юралысь Владимир Уйба тшӧтш видліс ассьыс вынсӧ. Палатка лагерь йылысь мӧвпыс воис эз весьшӧрӧ. «Чайкалӧн» унджык стрӧйбаыс киссян выйын, овны сэні оз позь. Та вӧсна ставсӧ потшисны, медым некод сэтчӧ эз пыр. Та вылӧ видзӧдтӧг палатка лагерьсӧ вӧчӧма став корӧм серти. Владимир Уйба казьтыштіс, кыдзи коркӧ веськӧдлӧма Свердловскӧй обласьтын юбилейнӧй пионерскӧй лагерӧн. Сэні палаткаяс пыдди вӧлӧма казахскӧй юртаяс. «Чайка» для меня — это первое знакомство. Меным «Чайка» — тайӧ лагерьса олӧмкӧд медводдза тӧдмасьӧм, и ме тані быттьӧ гортын кодь, кӧть ӧні и палаткаясын олам. Мунӧм водзын ныв-зон петкӧдлісны мечӧн тышъяс, а сы бӧрын республикаса Юралысь налы козьналіс мачьяс, мый футбол радейтысьяслы пыр оз тырмы. «Мечтаын» Владимир Уйба медводз донъяліс медпункт. Тані эм ставыс, медым отсавны челядьлы кор колӧ. Бурдӧдасны кӧть доймӧм пидзӧс, кӧть кынӧм висьӧм. Здесь изоляторы, да, это кишечный бокс и для воздушного... Выходы отдельные. Да, выходы отдельные, кварц, все есть, да. У вас прям... Туалеты в каждом боксе. Все по правилам. Лагерь быттьӧ кушмӧма. Став челядьсӧ ми аддзим ӧти ыджыд площадка вылысь. Найӧ дасьтысисны йӧктысьяслӧн тышкежлӧ. Жюриын ӧти почёта места вичмис Юралысьлы. Йӧктыны быд лун и быдлаын. Татшӧм программаыс «Мечталӧн». И кыдзи тыдалӧ челядьлӧн шуда да ызьӧм чужӧм серти, налы тайӧ зэв ёна кажитчӧ. Дерт, та кындзи тані эм и спорт ордйысьӧмъяс, кружокъяс да мастер-классъяс. Кадыс оз тырмы весиг телефонын пукыштны. Часто звонят родители, просят... Тшӧкыда звӧнитчӧны бать-мам да корӧны, мед челядьыс налы звӧнитлӧны. Сы вӧсна мый челядь лунтыр мыйкӧ вӧчӧны, кружокъясын пукалӧны, гажӧдчӧны, витысь луннас сёйӧны, луннас узьӧны. Налӧн абу ни кадыс, ни выныс звӧнитлыны гортаныс. «Мечтаысь» колӧ вӧчны вочӧж уджалысь шӧрин темаяс серти юклӧм сменаясӧн, лыддьӧ Владимир Уйба. Медводдза сёрнитчӧм эм нин. Мы подписали соглашение на Питерском экономическом форуме международном с компанией «Дочка АФК», которая готова, и уже были они здесь, смотрели территорию «Чайки» и «Мечты», выбрали территорию «Мечты». Ну, в общем, с тем, чтобы сделать здесь современный, ну, вот типа а-ля там «Орлёнок», а-ля там «Артек», но в современном исполнении. Все чтобы было под одной крышей, чтобы это были и оздоровительные центры, и плавательный бассейн, и спортивные площадки. А со «Чайкакӧд» абу на гӧгӧрвоана. И тані тшӧтш ковмас ставсӧ выльысь кыпӧдны, но позьӧ вӧчны и пу стрӧйбаясысь да цивилизованнӧй палаткаясысь лагерь. Елена Кононова, Артём Соколов, «Юрган» телеканал. Кувсис коми поэт Василий Лодыгин. Буретш сійӧ пуктіс подувсӧ коми сьылысьяслӧн «Василей» гажлы, мый быд во котыртӧны Кулӧмдін районын. Гижысь, кывбур да шылад тэчысь, журналист. Кывкутана уджысь Василий Лодыгинӧс ошкылісны уна сикас канму премияӧн. Сійӧ йӧзӧдліс дасысь унджык небӧг, а сылӧн кывбуръяс вылӧ гижӧма матӧ 300 сьыланкыв. Асьным бӧрйим тайӧ мусӧ, кодӧс шоныдӧн он шу, медся дона, медся муса, вунӧбана чужан му. Василий Лодыгин висьтавліс, сылӧн кывбуръяс подуласьӧны куим тема вылӧ: чужан му, радейтчӧм да мам. Збыль вылас кӧ, буретш мамыс ышӧдіс Василий Григорьевичӧс пыдди пуктыны чужанін да казяліс сылысь лыддьысьны радейтӧмсӧ. Бӧрас тайӧ быдмис кывбур тэчӧмӧ. Мама аддзис татшӧм мыйкӧсӧ, менсьым сетчӧмсӧ. Да судзӧдіс водз жӧ мыйкӧ. Асланым районса газет, кого, наверно, вӧлі колхозса юралысьлӧн сӧмын сэні. Миян деревняысь ӧтик вӧлі. Вот. И мама ещӧ мӧдӧн судзӧдіс меным, мед лыддя. Сэсся ме сійӧс лыддя первой аслым. Вот, мамалы тшӧтш. Сэсся тӧдласны, миян газетыд воис, сэсся став сиктыс чукӧртчас. Сэсся ме налы лыддя бара. Матӧ 30 во сайын Василий Лодыгин вӧзйис котыртны «Василей» да лоис сылӧн подув пуктысьӧн. Сэки сылысь водзмӧстчӧмсӧ ошкисны кык сылӧн земляк Василийяс, Гущин да Чувьюров. Сійӧ кадсяньыс «Василей» гаж сетӧ позянлун кывзыны коми кывъя сьыланкывъяс, восьтӧ выль нимъяс да козьналіс уна артист да шылад тэчысьӧс. Буретш бӧръясӧ кӧсйисны быдтыны фестивальлӧн батьяс. Бур сійӧ, мый тайӧ аскадӧ праздникыс лоис, да миян асланым сиктъясысь да посёлокъясысь да кыдз да лоисны асланым сьыланкыв гижысьяс, композиторъяс, кодъяс ас бӧрсяныс кыскисны сьылысьясӧс. Вот. Тайӧ ставыс выль быд во. Январ 6-ӧд лунӧ Василий Ладыгин пасйис тшупӧда пас. Таво сылы тырис 75 во. Сійӧ уна во отсаліс котыртны «Василей» фестиваль, а нӧшта ачыс пырӧдчис конкурсӧ кыдзи автор. Таво гижис «Нокӧ, нывъяс» сьыланкыв дорӧ кывъяс да шылад, мый ликйӧдліс «Июль» ансамбль. Некод сэки эз весиг чайт, мый тайӧ лоас Василий Ладыгинлӧн кыдзи фестивальӧ пырӧдчысьлӧн бӧръя сьыланкыв. Сыктывкарӧ вайлісны Сергий Радонежскийлысь мощисӧ. Вежа коляс водзын копыртны юрсӧ воліс республикаса матӧ 5000 олысь. Коми веськаліс регионъяс лыдӧ, кытчӧ вежа ковчегсӧ вайлісны некымын лун кежлӧ. Та йылысь водзӧ миян сюжетын. Преподобный отче наш Сергие, и святую память твою. Сергий Радонежскийлӧн вежа коляссӧ медводдзаысь вайисны Коми муӧ. Эскысь войтыр чукӧртчисны нин аэродром да вежа Стефан вичко дорын. Троица лунсянь ковчегыс кытшовтіс нин 17 регион. Петропавловск-Камчатск — маршрутын медся асыввыв кар. Копыртны юр ковчег водзын артмис республикаса юралысь да Сыктывкар да Коми-Зырянаса архиепископ Питиримлӧн зільӧмӧн. Найӧ шыӧдчисны Кирилл патриарх дорӧ. Всё, так сказать, для победы над злом и воцарения благополучия, мира и тишины. Ведь смотрите, преподобный, и спрашивая у Дмитрия Донского, все ли мирные пути уже приняты с врагами, приняты, и не получается, тогда благословляю на битву. Преподобный благословлял на битву, и преподобный мирил княжества. Сергий Радонежский 14-ӧд нэмын бурӧдліс князьясӧс, сылӧн бласлӧвитӧмӧн Дмитрий Донской пасьвартіс татар-монголъясӧс Куликов эрдын. Сергий Радонежскийӧс пыдди пуктӧны кыдзи роч войтырӧс ӧтувтысьӧс. Когда мы с вами молимся и просим Господа явить чудо в том, чтобы какие-то наши просьбы исполнить, какие-то большие победы над врагом, сохранить жизни наших воинов, то сегодняшний приход преподобного — это и есть чудо. Чудо Господне, которое дано нам на укрепление самих себя и на укрепление Господа и веры нашей в Господа Иисуса Христа. Спаси вас, Господи! Сергий Радонежскийкӧд Коми мулӧн топыд йитӧд. Буретш сы дорын велӧдчысьяс тайӧ му вылас лӧсьӧдлісны вичкояс. А вежа Стефан да Сергий Радонежскийлӧн олӧм дырйиыс вӧліны духовнӧй вокъясӧн. Коми зырянаӧс креститысьлӧн вежа колясыс век куйлӧ вежа Стефан храмын. Когда святитель Стефан, путешествуя мимо лавры, не мог заехать к преподобному Сергию лично, но он вышел из саней, сделал поклон, и этот духовный поклон дошел до преподобного Сергия, он во время трапезы встал, ответно поклонился земно святителю Стефану. Братья удивились, что такое. Потом он говорит: «Нас благословил великий угодник Божий Стефан Великопермский». И до сегодняшнего дня на трапезе в монастыре, где мы живем, в лавре преподобного Сергия, после второго блюда звучит колокольчик, все встают, читается молитва. «Молитвами иже во святых отца нашего Стефана, епископа Великопермского, и преподобного и богоносного отца нашего Сергия, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас». Сегодня эти святые встретились у вас здесь, в граде. Копыртны юрсӧ вежа ковчег водзын Комилӧн юркарӧ воисны республикаса быд пельӧсысь эскысь войтыр. Ставнас матӧ 5000 морт. Я думаю, вот то время, которое сейчас у нас происходит в отношениях с Украиной, как раз не хватает и его молитв, потому что он всегда молился за Отечество, за Россию, за воинство. И сегодня мы будем также молиться. Хотим через мощи великого святого получить благословение Божие для себя, для семьи своей, поклониться мощам его святым. Мы молимся преподобному Сергию Радонежскому, чтобы укрепил нас в молитвах, в монашеском делании. И просим заступничества его молитвенного пред Богом для наших северных монастырей. Ну, давайте вообще помнить о том, кто для нас Сергий Радонежский, что это учитель учителей, и что мы обращаемся к нему в очень времена, когда как раз и культура, и образование, и политика, и геополитика, и военные пытаются и говорят об этом и в телеграм-каналах, в социальных сетях о поисках новых смыслов. Миян чужан мулы ӧні колӧ венны уна сьӧкыдлун, висьталӧ владыка Питирим. И сӧмын Ен отсӧгӧн да йӧзлӧн ӧтувтчӧм бӧрын ставсӧ артмас венны. Асъя служба бӧрын вичкосянь ковчегсӧ нуисны Сыктывкарса аэропортӧдз. Бӧрсяньыс восьлаліс матӧ 1500 морт. Талун эскысь войтыр пасйӧны Сергий Радонежскийлысь мощисӧ аддзӧмсянь 600 во тырӧм. Ставнас ковчеглӧн маршрутын 57 кар. Сыктывкар бӧрын вежа коляс водзын юрбитны кутасны Вӧлӧгдаын. Выльгортса Пичипашня инын ӧні эм футболысь ворсан эрд. Челядьлы мач котралан инсӧ восьтісны неважӧн на. Лӧсьӧдны сійӧс мӧвпыс чужис татчӧс олысьяслӧн. Раньше здесь был пустырь, здесь была зелень, трава. Водзті тані дзик нинӧм эз вӧв, сӧмын турун быдмис. И уна во сайын ми гӧтыркӧд мӧвпыштім, мый колӧ татчӧ лӧсьӧдны челядьлы футболысь ворсӧм могысь. И вочасӧн ми пыртім олӧмӧ ассьыным мӧвпнымӧс. Проектсӧ збыльмӧдісны республикаса юралысьлӧн грант отсӧгӧн. Медводдза тшупӧдын сувтӧдісны сетка, а мӧдас лӧсьӧдісны эрдсӧ. Отсасисны администрация да бур сьӧлӧма йӧз. И талун менам ставыс. Аддзысям локтан выпускъясын. Став бурсӧ тіянлы.